Kese. Ha'ökhö gama Gaölö. Apa modao-dao ndra'o ba da'ö? Ah, pukul-pukul apa tu? Yo, nirongoi dorosi da'ö mege, gama Kese. Da dorosi ba, ma Gaölö. Urongo dorosi mege ai. Ba hada guna khö dorosi. Ai, ada lö ila sa'e. Hobi-hobi dadao si möi-möi ita manörö-nörö. Ah, ba urongo sa dorosi mege ba, ama Gaölö. Ba lö u'ila i, na torosi si mate, ba na torosi hadia. Ba lö u'ila, na torosi dandra banua ba kopolate ada mege ba si bo. Atau ba dandra banua ku. Ba hada khö kaku. Apa mo tu lö döi ku su. Ai, ulö zi manö lö ila sa'e geluaha dödö da sa'e ra'u dua. Ah, u'ila ma'asu da'ö khö sa'e. Ötema BLT da'ökhö nibe'e da'a ama da famareta. Ai, böi falili khöguda sa'e, oh, ila da'ö sa'e. No utema sa da'ökhö, lö lau bini'ö khöu. Ba tenga ha sambua na'i. Ba wa ahakhö dödöra ba wa'omasira ndra'odo. Ba ato göi nawö awu. Ah. Ato nawö awu zangila ya'o. Hera bapa-bapa da la'ila manö. Börö wa'omasira, ahakhö dödöra. Ah, ba lau ba gama Gaölö, situhunia, na ufaigi ndra'ugö ta ina ono. So na sazinania mutema BLT da'ana touda. Faigi dögu ndra'ugö, so ndra'ugö ero ma'u. Wa ato niha nasa di to sasa moroi khö dadu mau. Lafa dulu-dulu ke gulö latema aja börö ta. Te börö miaha tö ndra'u khö baza materu faigi dögu. Ah, te la'ila sa ndra'odo, gama Kese. La'ila ndra'odo. Fefu manö da'ö, i'otarai ba RT, ofeta ba khöra miyaŵa. Ahori la'ila ndra'odo sa. Ba lau bale gama Gaölö. U'ila sa'e tujuanmö ba hadia göi zomasi ndra'ugö. Wa ösofu dorosi, te mö famai da'ö fagötö. Wa, u'ila gia-giadö sa'e. Ah, sindruhunia, ama Gaölö, nibe'e da'a ama da famareta da'ö khöda, sinangea labe'e khöda he BLT da'ö, he BST da'ö, ba he so supraku göi. Tenga ba da'ö tabe ia. Tenga ba da'ö ba ibe khöda famareta. Ada me no göna ita goronoda. Ba da'ö wa latolo ita. Ba be ba mai i ba wa. Ana lahadi ono. Ya. Ah, si lö karua manö khö da'ö fefu we gama. Lö karua fefu da'ö. Afu-afu da'ö ba goronoda berlaju. Awai ne gu khö woi, gama Gaölö. Böi dölö ba lagu da'ö khö. Ada börö wa ua da'ö. Ono ba zekola. Ba lazo yono. Me do manö niha si lö göna ya'andrö sa'e, nibe'e da'a ama da famareta da'a. Ai sa no mege no niha si tosasa. Ba lö göna, o karawi-rawi no, ba lö göna. Ai ndra'ugö no ufaigi dödögu nai. Te ösöra-söra kefe ro ma'ökhö ndra'ugö. Lö u'angeragö khöda, botogu ni'angeragögu fasigagu. Ba he na ba mai. Mungkin na ba mai dania wöi ndra'odo arö dania ba. Ö'ila-ila sa. Na möi na ba möi ita ba lafo. Ba lau bale gama Gaölö, ba awai i. Na mö'ö sala di utegu ndra'ugö, awai i. Ugo'o ndra'ugö dania, na möi do. Ya, ugo'o ndra'ugö dania na möi do ba. Lö kefe ösa da'ö göi be gama Gaölö. A böi lau khögu da'ö bale. Ara fao-fao ita. Atulö ba ae sa bale. Ya, ba uperingati ndra'ugö ine. Böi dölö ba lagu da'ö, gama Gaölö. Börö hadia börö wa ua da'ö no. Sara, ukhö mege, nitema-tema da da'ana nibe'e da'a ama da samatörö da'a. Ba tenga soguna ba mai ia. Ya, tenga soguna ba mai. Sara ua, soguna khöda ya'ita niha si tosasa. He ba ndraonoda, ba he göi ba wo'omoda. Da ba labe ia khöda. Ba ha'ö be ba mai ba si lawawu. Ah, soya manö ngawalö khöu. Dania na no möna dania ba da lö fao ita ba lafo. Ada wa manö-manö khögu balugu. Arara fao-fao ita ba wa manö zui wehede. Ora lö hadi ubadu na öyi öta sai na numuna ba, gama Gaölö. Ora usi fakua manu. Ah, böi manö. Ama Kese, böi manö. Ya. Fao ita böi. Na ohe ku sai ba. Aine. Kala badu. Ora lö badu ba, gama Gaölö ba. Ora usi fakua manu, ya, da'ö göi ndra'odo ba waine gama Gaölö. Lö sa fao ita da'ö. Wa, ilö zi mane da'ö be. Böi dania orö dangau dania he. Böi orö dangau khögu dania. Sabata ua da'ö, börö ua khöu mege, fao ita ba wamate. Ba fao ita ba wa'auri. Lö orö dangagu, gama Gaölö. Ba na öbe'egö ba ora no so lö uhalö. Ya, lö ora lö uhalö göi na öbe'egö. Ya, ba na lö hadöi, ba ora laba dödögu khö gama Gaölö. Ba ulö si mane tabe ubua gahegu. Ba lau göi, gama Gaölö. Eh? Lau. Dai-dai ba lala, eh? Lau. Eh, so zolifu ya'odo. Hadia wangifiu mege ba zi bongi ua? Ada wangifi khö zui ba, gama Gaölö. Awai se ngawalö khö. Wangifi ada da'ö ba, gama Gaölö. Yesu afi ara lö rongo-rongo korokasi ada. Oh, ba forokasi da'ö bakha. So wangifigu sa ba lö u'ila hadia ba ere-ere bakha da'ö. Wangifigu andre. Oh. Uso da'ö misa ba dalu gatua. Ulo ba dalu manu so da'ö. Ba zumagö lö u'ila lalagu me mangawuli da'ö. Faigi ba ere-ere da'ö lö. Ba faigi ba ere-ere ba, lau da'ö wangifimö ba. Lau bakha. Lö tenga nomor. Ah, lagi tenga nomor. Ba faigi ba ere-ere dan seroi ka, börö lö, kita apa saya tahu ba da'ö. Apa to ba siai da'ö göi daga ba. Bau halus dan ya, ba na usut. Uhalö le so afi. Apa? Bagi us dan lagi börö fangifigu khö da'ö. Lau bale, lau. Lau. Wai mo. Lau. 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 Lau.